Voilà. Yo nde hela heze habari. Warivuliza pvanu, ngasi pvanu hata pvaha. Narishile mwenye simu. Nataka sando endeni. Ya, wondo tsuka wabile meli pvanu. Ndao. Sha namdo djokana na pvatsu rifanya ndrongoo kwa kahotwa ze roho zatru fidia. Izo ndziro hakuu. Namdo risikini yamba be kabla ramba karitsuhenda mdo leo kabla nde zitambo, nde zizoro nao. Assalamu alaikum. Randzi juzi rasulamba hindru, lo mtso asi. Rasulamba hindru. Ilo bahari, nitso djuwa, bana yatudja rengwa, kazi na urengwa. Na weze roho ngizo ama ngizo dju. Msafara ngudo usiku wa djana saa 2 za masihu. Rikandza rifanye msafara wa henda Gresi. Wa imma hwenda baina al-bahari ho, e meli yende minyiha. Yandiso ndja madji hata motori upuliha. Ribaki ho baharini hata ila saa 3 za mtsana, za asubuhi, ila we polisi ya Gresi wako rizingara. Samahani, mtupokolo, o msiruni mlala ntsihu nga? O msiruni rilala ntsihu ntsanu. Rilala ntsihu ntsanu msiruni, sans manger, sans boire. Ze ndrongoo kazitsi nyangu, wa imma karidja hula pia, mana karitsuamba kana ridjo. Karidja hula pia. Karidja hula pia. Rikana sina wananyasi wandji pvanu wa Makamerune na Makongole. Wa imma wasa wapvahizwa harumwa mna, e pote mdzima nge hule. Sha we mwanamshe woyi, ne mwanamshe woyi wanu Makongole. Sha si radunga pvanu si Makomori. Voilà. Yo nde hela heze habari. Warivuliza pvanu, ngasi pvanu hata pvaha. Narishile mwenye simu. Nataka sando endeni. Ya, wondo tsuka wabile meli pvanu. Ndao. Sha namdo djokana na pvatsu rifanya ndrongoo kwa kahotwa ze roho zatru fidia. Izo ndziro hakuu. Namdo risikini yamba be kabla ramba karitsuhenda mdo leo kabla nde zitambo, nde zizoro nao. Assalamu alaikum. Randzi juzi rasulamba hindru, lo mtso asi. Rasulamba hindru. Ilo bahari, nitso djuwa, bana yatudja rengwa, kazi na urengwa. Na weze roho ngizo ama ngizo duniani. Karitsu djuwa zidjo finihwa, karitsu djuwa zidjo heya. Subhanallah. Subhanallah. Ehe, e pvanu ye départ usiku wa djana mumandisa saa nga? Riyandisa randzi 19 heures. 19 heures. Halafu ho ndziya iho mu? Damna asubuhi. Rindjia ila 6 heures. Ye problème ika hindri hata mwa tsuwa himandji? Bahari kambi monsi. Ya pvili, ye meli. Iminyiha. O msafara uwo kotsi wa he meli ira kapashia. Ngiandzo meli djoka na swihara hana ila. Halafu ifuha. Sha Mwenyezi Mungu hadjalia. Nwe shofera ukamuamini hau? E shofera kadja bale videti nayi. Ewa. Kadja bale videti nayi, she magi, karidja kana gigi tsoka uyontsi. Tsoko djibeli ya wasi. Okay, okay. Msafara nduka tsoko djibeli ya wao, wao, wao. Wasi ya indini udjoni kwa wanyu hwa baki shara watsu pashie mna shofera. Wadje, na wadje. Wadja pashie. Direct kakotsandza simbu. Wadja pashie, basi rutso pashie. Ah. Batizi ye mndru natso djaone. Ah, tabione, yeka watu wasi. Oni sisi shokiri ridjei. Msafara ngudo usiku wa djana saa 2 za masihu. Rikandza rifanye msafara wa henda Gresi. Wa imma hwenda baina al-bahari ho, e meli yende minyiha. Yandiso ndja madji hata motori upuliha. Ribaki ho baharini hata ila saa 3 za mtsana, za asubuhi, ila we polisi ya Gresi wako rizingara. Samahani, mtupokolo, o msiruni mlala ntsihu nga? O msiruni rilala ntsihu ntsanu. Rilala ntsihu ntsanu msiruni, sans manger, sans boire. Ze ndrongoo kazitsi nyangu, wa imma karidja hula pia, mana karitsuamba kana ridjo. Karidjo henda. Karidja hula pia. Rikana sina wananyasi wandji pvanu wa Makamerune na Makongole. Wa imma wasa wapvahizwa harumwa mna, e pote mdzima nge hule. Sha we mwanamshe woyi, ne mwanamshe woyi wanu Makongole. Sha si radunga pvanu si Makomori. Voilà. Yo nde hela heze habari. Warivuliza pvanu, ngasi pvanu hata pvaha. Narishile mwenye simu. Nataka sando endeni. Ya, wondo tsuka wabile meli pvanu. Sha namdo djokana na pvatsu rifanya ndrongoo kwa kahotwa ze roho zatru fidia. Izo ndziro hakuu. Namdo risikini yamba be kabla ramba karitsuhenda mdo leo kabla nde zitambo, nde zizoro nao. Assalamu alaikum. Randzi juzi rasulamba hindru, lo mtso asi. Rasulamba hindru. Ilo bahari, nitso djuwa, bana yatudja rengwa, kazi na urengwa. Na weze roho ngizo ama ngizo duniani. Karitsu djuwa zidjo finihwa, karitsu djuwa zidjo heya. Subhanallah. Subhanallah. Ehe, e pvanu ye départ usiku wa djana mumandisa saa nga? Riyandisa randzi 19 heures. 19 heures. Halafu ho ndziya iho mu? Damna asubuhi. Rindjia ila 6 heures. Ye problème ika hindri hata mwa tsuwa himandji? Bahari kambi monsi. Ya pvili, ye meli. Iminyiha. O msafara uwo kotsi wa he meli ira kapashia. Ngiandzo meli djoka na swihara hana ila. Halafu ifuha. Sha Mwenyezi Mungu hadjalia. Nwe shofera ukamuamini hau? E shofera kadja bale videti nayi. Ewa. Kadja bale videti nayi, she magi, karidja kana gigi tsoka uyontsi. Tsoko djibeli ya wasi. Okay, okay. Msafara nduka tsoko djibeli ya wao, wao, wao. Wasi ya indini udjoni kwa wanyu hwa baki shara watsu pashie mna shofera. Wadje, na wadje. Wadja pashie. Direct kakotsandza simbu. Wadja pashie, basi rutso pashie. Batizi ye mndru natso djaone. Ano, tabione, yeka watu wasi. Oni sisi shokiri redjeyi.